Dydh da. A allav vy dha weres? Gyllydh. My a vynn prena lyver Kernewek. Yma lies lyver Kernewek dhyn. Py par lyver a vynn'ta y brena? Neppyth didhurek. Didhurek. Wel, ottomma treylyans Winnie an Pou, pur dha. Nyns ov vy flogh. Drog yw genev. An lyver yw ragos ytho? Ragov, heb mar. Ottomma novel istorek rag tevesigyon. Dar, re hir yw. Dallethores yw. Eus hwedhlow berra martesen? Da yw genev an lyver ma, Hwedhlow Nowydh ha Koth, Stories New and Old. My a wor redya, mes... Yma notennow gramasek ha govynnow. Nyns ov vy skolores. Lyver keginieth bryntin? Gerlyver bras. Re vras. Gerlyver byghan. Re vyghan. Gwari Kernewek? O, didhurek yw an huni ma. My a vynn prena an lyver ma. Pygemmys yw? 8 peuns, a nyns yw re gostek? Ty woki! Meur ras bras. Duw genes. Bramm an gath! Ren Jow! Nyns yw hi flogh, dell hevel.